Dua niha, so dania Zimiki dan samösa amada tuha atau lafotöi ia Rajo. Zama'ökhö möi namada, möi Zimiki andre khö namada Rajo. Börö so nono namada Rajo andre göi, ono alawe si siga-siga. So Zimiki ifatunö khö namada Rajo, imane, "Omasido khö nono de mina, hisa na, Oh, iya, iya. Omasido onomu, masido dongagu ya mina." Halö ya dongagu. Berarti tobali ngabatonia, ya? Iya, tobali ngabatonia. Tahu. Imane amada Rajo, "Tola, na asalkan asogö khögu nifotöi ita." Imane, "Hana ita?" "Ana'a, zai ha manö ya'ine asogö khögu." Lau dania. Ba na so hö ne ba halö khö nonogu andre. Halö ya dongagu. No alö. So Zimiki no andre, möi ia ialui, tasi möi ia khö ndra ba nomo niha Cina, nomo Kihai. Wangalui. Wangalui intan andre, atau ana'a. Möi ia wangalui ba nomo niha Cina. Lamane khö niha Cina, lamane, "Lö khöma andrö, lö tesöda khöma andrö, hadia so si tohöne ba Narnasi." Bua wangalui andrö göi, lö? Imane ni so, mangeangera Zimiki no ma'e. Ini so, habis sama wangalui so. Fuli alui ya, ya tasi nönöria, nönöri misa khö ndra nomo Kihai. La. Alui so khömi intan, ita. Nilö ha ba nasi sabakha so. Hehe, ba Narnasi. Ba Narnasi so. Abua wangai da'ö khönia ba so. Me mowe ine ya tasi anöri manö Zimiki no ma'e andre. Lö tesöda, me hadia manö jawab ba niŵa'ö ndra Kihai no ma'e, lamane, "Toba na möha hadu, ba, ba nasi sabakha." La. Ba zuma'ökhö, möi Zimiki andre i'owuloi khönia zole. Ya, i'owuloi zole? I'owuloi zole siŵa karu. Siŵa karu? Siŵa karu. Oh, ya, khönia sadau zole ba so. La. I'owuloi khönia zole debö, ba nefe ida, ya itefe ida Narnasi no ma'e. I'orikö to ida Narnasi. Narnasi. Lau. I'orikö ida Narnasi. Me itefe ida Narnasi no ma'e ne, itefe ida Narnasi no ma'e ne, so niha sanörö, lamane khönia, "Hadia manö halöŵö Zimiki?" Ana marasaikö ndra'ugö wangori dania. Iya, iya. Me lö so niŵa'ö gurugu imane, "Halöŵögö manö, halöŵögö." Lah. Noa, me mowe ine ara manö ne, ara manö me ihori-hori manö ida Narnasi no ma'e, itetefe manö yaŵa ba dete gawu, arakhagö matonga. Ihalö itefe ida Narnasi. Oh ya, sa itefe sa ba so. Matonga, matonga sa ina. Lah. Tosakhe nono Ki'ade zai utesoiso'i. Zai utesoiso'i, ndru soiso'i, lö? Ndru. Ya, ya. Ndru. Lah. Zai utesoiso'i. Tosakhe ya ba, me möi itefe idanö Narnasi mai ba zole. Lah. Me möi tosakhe ya ba gawu, isofu khönia Ki'a. Ono Ki'a no ma'e si zai utesoiso'i, mane, "Hadia ni'alului mö wa, Zimiki?" Imane, "Sangalui khögu ita to ba Narnasi. Narnasi. Lau. Börö lawa'ö khögu hadia hö so ita andre." La, so zawuyu ono Ki'a no ma'e andre, ifuli ami tou ba Narnasi, ifuli lokö, ifuli Narnasi. Ifatunö khö Rajo Ki'a. Ifatunö khö Gafalora, so? Gafalora, Gafalora Ki'a. Lau. Imane, "E Rajo, ya yaŵa Zimiki ihorigö idanö, idanö Narnasi yaŵa. Te fa lö mate ndra'o ya'e ini me ahori, tora matonga sa ihori. Apalagi mi dania me gebua, alö mate." Iya. Noa, imane amada Rajo, "Isa khönia so, hulö mangera ma Rajo, Rajo Ki'a." Aeŵa khönia, mane khönia, iŵa'ö zawuyu Ki'a no, ono Ki'a no ma'e bale. La. Mane, aeŵa khönia, baloi mahemolu, lakhata la'asogö khönia niŵa'ö dödö. Ha, berarti la'alui wa'e ne khö Zimiki wa'e ne intan no Intan no ma'e. La. Me möi wa'e ne, so ono Ki'a no ma'e iŵa'ö khö Zimiki. La. So Zimiki baloi. Lau. Ba jinga nasi, mörö ia sara bongi. Mörö ba jinga nasi, mörö ba jinga nasi. Abo palui khönia. Ba andre palui khönia. Börö no ijaji Rajo Gi'a no ma'e niŵa'ö khönia. Lau. Dahai maloi, ma'e molu so khönia niŵa'önia dö, ita andrö. Aha. Me möi ni ibaloi, ofeta ma'e molu nia. Molu pagi, molu silöwongi. So Rajo Gi'a. Gohe ita no ma'e niŵa'ö, lafalua sa la'ohe khö Zimiki, ita no ma'e. Ba, ihorigi dania nasi. Ihorigi, na, iya, iya. Na lö labe khönia, ba pasti i'alui so ihorigi dania nasi. Iya, iya. Andrö cara ndra amada Rajo Gi'a andre, famasa Rajo Gi'a andre. Ina be hauri tok dania nasi. Börö cerama tonga sa'ae. Abölö sa Zimiki so ama. No alö. Moso soira no ma'e ne labe khö Zimiki, ita no ma'e. Magana'a no ma'e. Tölu rozi göfa. Lah. Rozi göfa wa'oya. Andrö zolohe Rajo Gi'a. Ira Gi'a soa dale. La'ohe ne ya'e niŵa'ö, nifatunö khö Nono Gi'a, khö Nonoma, khö Onor bali. Börö me mide'ide. Mide'ide, lau. Soso ia no ma'e. Hala. Ihalö lau na tölu, ae masa. Ihalö, ita no ma'e. Me ihalö ita no ma'e, idoro yo, Nonoma. Nonoma, ita no ma'e de. Ikaoni ndra saradadu, ikaoni folisi, bocago khönia ita no ma'e. Soya. Ina böi lahalö niha? Böi lahalö niha. Lau, andrö dania. Ibe facago. Me möi facago, möi khö namada Rajo no ma'e. Rajo. Möi, ono. Möi odrasi Rajo. Rajo ono, nono alawe niŵa'ö dödönia no ma'e. Lau. Möi ia. Berarti te ibe böli wo'omonia khönia hadania ba soal. Ibe börö ia no ma'e. La. Möi ia wai ne isofu, imane khö namada Rajo, "Be khögu nonomö." Mane, "Ube, asalkan wa so khö ita no ma'e cai kadrehe cai o khö gini wa namada Rajo de khönia. Cai o khö gini. A so khögu khönia ba, be khögu nonomö de halö ia ngabatö." Aha, aha. Noa. Ma'e, kei böwö khönia wai ne ia andrö. Mena. Ita andrö. La. Awa khögu fao ka manö ne wa'au khögu so. Ne, balö ba. La. Aso. So, Zimiki no ma'e andre. Isuru ndra saradadu no ma'e. Ihalö. Lau. Sara moto. Sara moto. Saba so. Ibe'e khö Rajo. Rajo. Ya'e. Ba, imane Rajo, "Ba no halö khöu." Nono khögu. Nono khögu. Börö me mo, hana dö, no falua niŵa'ögu khöu, me numane ne halö khögu cai o khö ita andre, ba halö khö dania nonogu na söra khögu hö. Idoro Zimiki wa. Idoro Zimiki no ma'e, no lawe no ma'e. Berarti bali'ö ngabatönia? Bali'ö ngabatönia. Bali'ö dongania. Ngabatö, dongania. Ba wa'aurira ya hanene me mo ihalö numane ba kayo ira. Aseda wa'auri börö me oya khö na kenaka. Baik, demikian cerita rakyat Nias ini. Ada satu pesan moral dari cerita rakyat Nias ini, sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Yang artinya, apapun yang kita kerjakan, kalau kita tekuni, pasti akan kita menuai hasil yang baik. Dan apapun juga pekerjaan kita, kalau kita melakukan dengan halal, pasti kita akan menuai dengan hasilnya yang baik. Di Nias sering dikatakan, "Sananö ba ibasi."